Chin Connection thlir ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini April ni 5, 2025, Zarhte ni zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan mi pawl tla cu Tonzang mipi raltlan thluh dingah nazi 3 sung caan an pe. Kali khuapi meisa hri rutu an pung. Mawṭaw pathum siatsuah zakin ralhrang pathum thenfai. Ruak 3145 an phorh hnuah hnaṭuan an colhsan vivo thlang. Min Aung Hlaing dokaltu Thailand tlawngtapa an thlahsal. US i bom thlaknakin Yemen ramah mi panga an thi ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingah kan lo sawm. Tonzang mipi raltlan thluh dingah nazi 3 sung caan an pe. Chin ramkulh Tonzang khuapi sungah Chinland Council ralthuam kai le ZRA-EC karlakah April ni 4 zinglam nai 8 hrawng ihsin thawk rapthlak tukin doawknak a suah ruangah Tonzang khuapi sung i um ral a tlan hrih lotu pawl cu beunak holin raltlan thluh dingah nai 3 sung lawng caan an pe. Hmunram um tualsungmi pakhat cun Chinland Council ralthuam kai le ZRA-EC ralthuam kai karlakah April ni 2 zinglam ihsin doawknak nasa tukin a suak. Kap hnih karlak doawknak cu khuapi lak doawknak tluk rori in a sosang. Tuiṭum i doawknak ah hin ZRA ralthuam kai lam khal ralkap thazaang mipum tawl le sang an si bangtukin CNA ralthuam kai lam khal kan dungzar ihsin ralkap thazaang minung tampi an beto ve. Doawknak lam i thuhla a thei zettu pakhat cun tuiṭum i doawknak hi phunhnam karlak i doawknak a si ruangah thinbang za ngaingai a si, tiah a sim. Tufangah Tonzang khuapi sung i um tualsung mipi zate tluk rori in ral an tlan thluh zo i inn kiltu minung malte lawng an tang, tiah hmunram um tualsungmi pakhat cun a sim. Hi thu ah CNA, CNF i thusimnak nei theitu Salai Htet Ni cun ralhrang le ralhrang council kuthnuai ralthuam kai, Zomi Revolution Army, ZRA ralthuam kai pawl cu ṭangtlangin Chin dothlengnak sualtu pawl i kelbet cianah Tonzang peng sungah April ni 3 ihsin ralhmai an sial ruangah ni 2 sung a pehpeh in doawknak a suak. Tuvekin hmunram nor ih ralhmai an sialnak tla cu Chin dothlengnak sualtu pawl in linghninnak ruang i harsatnak tongtu pawl hrang bomnak kan pek theinak dingah kah colhnak kan tuahmi cu caan ṭha ah la in tuvek i doawknak an fehpimi a si. ZRA ralthuam kai pawl hi ralhrang council pawl thawn ṭangtlangin CNA ralthuam kai a dotu pawl kom an si. Tonzang khuapi kan rat lak lai khalah ralhrang lamah ṭangin doawknak sungah an tel. April ni 4 sun khal Tonzang khuapi sung tiang lutin doawknak an fehpi thotho. ZRA le ralhrang council pawl cun Tonzang khuapi an lak thei salnak dingah 2025 kum April ni 3 sun ihsin ralkap thazaang mipum tawl le sangin doawknak an fehpi, tiah CNA, CNF i thusimnak nei theitu Salai Htet Ni cun a sim. Tuidim hmun Tonzang peng sung i April ni 3 ihsin April ni 4 tiang ni 2 sung doawknak ah kap hnih karlak ah mithi le hriamhma ngah tuan um nain minung paziat an si timi cu fumfe in theih a si hrih lo. Tonzang khuapi tla cu Myanmar le India ramri pehtleunak i ummi khuapi a si i, kannih CNA, CNF pawl i hohanakin a liamcia 2024 kum May thla sungah ralhrang council kut sungin kan rat laksak theimi khuapi pakhat a si. Tufangah Chin dothlengnak sualtu pawl cun linghninnak ruang i harsatnak tongtu pawl hrang kan bawm theinak dingah kah colhnak kan tuah sungah ralhrang council le an kuthnuai ralthuam kai ZRA pawl cun nasa tukin doawknak an fehpi. A liamcia 2024 kum May thla sung khalah ralhrang council kut sungin Tonzang khuapi kan rat lak ṭum ah ralhrang ralbawi pakhat telin ralhrang minung 30 tlun kan thenfai thei i ralhrang nung lai in minung 40 tlun kan kaih thei tlunah ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam meithal phunphun zun 100 tlun kan laksak ngah. Ralhrang council pawl cun April ni 2 ihsin April ni 22 tiang ni 20 sung kah colhnak kan tuah a si, tiah thusuahnak an tuah nain ralkahnak vanzam thawn bom thlaknak telin leipar ihsin hmunram nornak le tualsung mipi umnak inn urkangsaknak pawl khal tuisun ni tiang an tuah thotho lai, tiah CNA ralthuam kai sung i ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. Kali khuapi meisa hri rutu an pung. March thla a zarh netabik ihsin thawk April ni 3 sun tiang electric meisa a ngah lonak Kali khuapi sungah electric meisa rutu an pung vivo, tiah hmunram um tualsung mipi lam cun an sim. Kali khuapi Sanmyo veng sung ih um tualsung mi pakhat cun electric meisa peknak transformer kiang ih meisa hri pawl cu an tan hnuah a zate tuk rori in an ru thlu. A hlan ih electric meisa kan rak ngah lo lai khalah tu vekin electric meisa hri tan in a rutu an rak um. Tu electric meisa hri a hlohnak pawl hi Sanmyo phungki lawng kiang ih um transformer ih meisa hri pawl a hlomi a si. Kan veng sungah electric meisa hri an ru timi hi April ni 3 sun lawngah kan thei lai. Kan veng sung ih um meisa hri pawl hi tu cun rukrutu pawl in a ṭum linak an ru thlang, tiah Kali khuapi Sanmyo veng sung ih um tualsung mi pakhat cun a sim. Cuvekin electric zung ih hnaṭuantu pakhat cun Myanmar ram sungah ralhrang council pawl in hramhram ih thuneihnak an lak hnu Kali khuapi ah rit theih si hmangtu an tam vivo ih tualsung mipi neihmi thilri hlo khal a tam sinsin. Tu khal 66 kV Caw le Kankaw karlak ih dawadai a siat ruangah April thla sung hmanh electric meisa kan ngah ding zum a um lo, tiah electric zung ih hnaṭuantu pakhat cun a sim. Mawṭaw pathum siatsuah sakin ralhrang pathum thenfai. Sakai ramṭhen Yinmabin peng sung ih um Mungyua le Pating lamzinpi ah ralhrang council pawl ih cini phur mawṭaw pawl cu bom thawn kan rak puah ih cumi ah ralhrang council ih hmanmi mawṭaw pathum kan siatsuahsak thei tlunah ralhrang minung pathum an thi, tiah Yinmabin peng sung ih hrambuntu Mehmawng tualsung mipi kilhimtu ralkap PDF sung ih ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. Anih cun April ni 2 zanlam nai 9 luan hrawngah Mungyua le Pating lamzinpi par ih um Yamali lawn kiangah ralhrang council pawl ih cini phur mawṭaw paruk cu kanih dothlaknak sualtu pawl in bom thawn kan rak puah. Bom thawn kan rak puahmi sungah ralhrang council pawl ih hmanmi mawṭaw pathum kan siatsuahsak thei ih cumi ah ralhrang minung pathum khal an thi bet. Ralhrang mawṭaw pawl bom thawn kan puah hnuah ralhrang council pawl cun zinsak zinthlang ah duhtawk in meithal an kap ciamco. Wanpawng company sin a suaktu ralhrang council pawl ih hmanmi mawṭaw paruk cu Mungyua le Pating lamzinpi par ih um Yamali lawn kiangah bom thawn kan rak puahmi a si. Bom thawn kan rak puahmi ah ralhrang mawṭaw pathum kan siatsuahsak thei tlunah ralhrang minung pathum khal a hmun ah an thi cih. Pehzom in ralhrang doawknak fehpi ding kan si ruangah le ralhrang mawṭaw pawl bom thawn puahsiat vivo ding kan si ruangah tufangah ralthuam bomnak kan ṭul zet. Hmun tinkim ih um duhdawtu mipi nan zaten nan bomnak kan ṭul zet a si, tiah Yinmabin peng sung ih hrambuntu Mehmawng tualsung mipi kilhimtu ralkap PDF sung ih ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. A tlun ih ralhrang doawknak sung ih tel ṭangkhawm mipi ralkap pawl tla cu Yinmabin peng sung ih hrambuntu Mehmawng tualsung mipi kilhimtu PDF le Brothers Defence Force PDF pawl ṭangkhawm in domi a si. Ruak 3135 an phorh hnuah hnaṭuan an colhsam vivo thlang. Mandalay le Sakai telin Myanmar ram sung a lailinnak ih linghninnak ruangah ruak 3135 an phorh suak zo hnuah inn siatmi lak sung ih ruak phorh hnaṭuantu pawl cun an hnaṭuan an colhsam vivo thlang, tiah Mandalay le Sakai hmunram ih um tualsung mipi pawl cun an rel. A liamcia March ni 28 sun hnu ih linghninnak a suah hnuah March ni 29 sun ihsin thawk runsuah hnaṭuantu pawl ih hmalaknak an nei cih. April ni 1 sun ihsin thawk runsuah hnaṭuantu pawl cun nasa zetin ruak an hawl thawk. Asinain April ni 4 sun a thlen tikah inn cim ih a nen ngahmi ruak phorhtu pawl cun nuam tetein an hnaṭuan an colhsam vivo. Tu ahcun a siat neknekmi inn pawl cu a neitu pawl in anmah tein an tuah a ṭul thlang dingin a lang. Meiphaltu le ramdang pawl cun a ra hliakhlai, a nungdamtu an um nawn lo, runsuah hna kan ṭuan nawn lo ding tiin malte an hliakhlai hnuah an kir cih sal men. Meiphal hnaṭuantu pawl hnenah ruak phorh dingin pehtlaihnak kan tuah hmanah kan hnaṭuan a tam tuk tiah in sang let men. Tu ahcun kanmah tein kan inn cimmi kan thenfai a ṭul thlang ding. Zaanghlei cawi pawlkom pawl hnenah cun bomnak kan dil. Kan inn cimmi hnuai ah minung pathum ruak an um tiah kan sim nain April ni 4 zanlam tiangah runsuah hnaṭuantu pawl an thleng thei cuang lo, tiah Sakai khuapi sung ih um inn dot thum neitu pakhat cun a sim. April ni 4 sun tiang ralhrang council pawl ih an thusuahmi sungah cun linghninnak ruangah tualsung mipi ruak 3135 an phorh zo ih hriamhma ngahtu minung 4589 an um. Cuih tlunah minung 221 an hlo lai tiah an sim. Linghninnak rapthlak zet ih a suahnak Mandalay khalah runsuah hnaṭuantu pawl in an hnaṭuan an colhsam vivo zo ih inn siatmi pawl khal inn neitu pawl in anmah tein an tuah a ṭul thlang dingin a lang. Nan inn a siatmi pawl cu nanmah te nan thenfai thluh ding tiah in sim. Inn cimmi thenfai dingin a ṭulmi thilri kan san tikah Kawlram tangka ting 50 ihsin ting 100 tiang a si tikah kanmah tein kan tlin lo lawlaw. Tu ahcun zanghleicawi hnaṭuantu pawl khal in ruak a tamnak hmun pawl lawngah runsuah hna an ṭuan tum thlang tiin Mandalay khuapi sungih um rinsanmi pakhat ih a simmi cu Yangon Khit Thit Media in an tarlang. Min Aung Hlaing dokalhtu Thailand tlawngtapa an thlahsal. Thailand ram Bangkok khuapi BIMSTEC thurelnak Shangri-La riahbuk ah ralhrang hotu Min Aung Hlaing le Thailand ram Prime Minister Paetongtarn Shinawatra dokalh ih duhphorhnak a tuahtu Thailand phunsang tlawngkai rero laitu pakhat cu April ni 4 zanlam nai 7 ah an thlahsal. Hi duhphorhnak tuahtu phunsang tlawngtapa te cu thuṭhennak zungah a thuhla an theih lut nain thuṭhentu lam cun thubuai tuahsak ding tiangtiang in a sualnak kan hmu lo tiah an sim tiin Thailand thuthang cun an phuang. Duhphorhnak tuahtu pa cun Thailand ram sungah mithat uaṭi, ralhrang hotu Min Aung Hlaing kan cohlannak ding a san a um lo. Hi thurelnak hi a cang thei lomi a si. Myanmar mipi thawng 60 tlun pawl hi thisen a khat thluh. Prime Minister Paetongtarn khal sualnak nei lo mithat ih thisen thawn a khatmi kut na kaih lai ah ziangmi na ruat maw? Democracy tiih aupi reutu nannih pawl hi sualnak nei lo mipi a thattu le ralkap thuneihnak thawn kut kai aw ih hna nan ṭuan tlangmi hi nan ning a zak lo maw si? Thailand ram pawl cu Myanmar ram sungih ummi tualsung mipi pawl thawn kan ding tlang. Thailand phunhnam pawl cun mithat uaṭi thuneihnak kan cohlang lo tiah a san um zet ih duhphorhnak a tuah ruangah ṭuanvo neitu pawl ih an kaihmi a si thu Thailand thuthang in an phuang. US ih bomb thlaknak in Yemen ram ah mi panga an thi. US ralkap pawl in ralkahnak vanzam thawn Yemen ram ih bomb an thlak hrimmi ah minung panga an thi ih minung panga in thidok nung ngan ih hriamhma an ngah tlunah minung pakhat a hlo lai tiah Houthi ralthuam kai sungih hardamnak lam hnaṭuantu pawl ih an simmi sirhsan in CNN media cun April ni 4 sun ah an phuang. Mansouri district sungih director Am Harmel cun Yemen ram ih nitlaknak lam Hudaydah ramkulh sungah US ralkap pawl in ti hrim rori in ralkahnak vanzam thawn bomb an thlakmi hi Hudaydah a lailitnak Mansuria district sungih um in ding tithiang an tuahnak cet zung le innpi pawl bat hrim ih bomb an thlakmi a si ih in ding tithiang an tuahnak cet zung le management zungpi telin tidai company zaten a siat thluh. US ralkap pawl ih bomb an thlaknak Mansuria hmunram sungah hin in ding tithiang an tuahnak cet zung pakhat lawng a um. Tualsung mipi pawl ih in ding tithiang tuahnak cet zung an bomb siatmi hi US ralkap pawl an ral a ṭhat tuk ruangah a si lo. Sual le at an cemmi a si. An hmalaknak pawl cu kan dokalh rori a si. Bomb ih puahsiatmi inn cim ih a nen ngahmi mipi pawl khal kan hawl rero lai tiah Mansuria district sungih director Am Harmel cun a sim. Yemen ih um Houthi ralthuam kai pawl cun ti hrim rori in Israel ralkap donak, America ti ralkap le hmunram sungih um leitlun rampi pawl ih neihmi lawng lamzin kahsiatnak pawl an kham theinak dingah America ralkap pawl cun Yemen saklam hmunram sungih um Houthi ralthuam kai pawl ih kilvennak hmunram ah a liamcia March ni 15 ihsin ralkahnak vanzam thawn bomb an thlak rero zo. Cui tlunah America ralkap pawl in a liamcia April ni 2 sun khalah Hudaydah ih um Ras Isa hmunram sungah ralkahnak vanzam thawn bomb an thlak zo. Hi bomb thlaknak sungah mithi le hriamhma ngahtu khal minung tampi an um. Nitlak saklam ramkulh sungih um Saada le Hajjah khalah US ralkap pawl in raldonak vanzam thawn bomb an thlak. Tualsung mipi mithi le hriamhma ngahtu cu an um lo tiah Houthi ralthuam kai pawl in neihmi media pakhat cun an sim. Yemen saklam hmunram a tam sawn a kilbettu Houthi ralthuam kai pawl in leitlun rampi pawl ih theihmi Yemen acozah pawl cu a liamcia 2024 kum ihsin an rak do rero zo tiah AFP thuthang cun an phuang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.